Tcuh piˉ k'awehꞈ leh laˇ, laˇ teˇ hkeh chi tcuh piˉ k'awehꞈ g'aꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ yoˬ. Laˇ chi g'uiˇ ve vaiˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, tcuh piˉ k'awehꞈ aꞈ laꞈ haˉ yuˬ g'a ve caˇ g'a ve tehꞈ ngaˬ hui dawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, choˬ kaˬ lo bvuhꞈ ve tcuh piˉ k'awehꞈ chi teˇ naˍ riˍ awˬ hk'aw lo le, 60 leh 80 kiˍloˍmeˍtaˍ hk'a gaˬ, 37 leh 49 laˇ hk'a gaˬ g'uiˇ g'a ve ceˇ. Tcuh piˉ k'awehꞈ chi teˇ hkeh chi g'uiˇ vaiˇ jaˇ ve awˬ hkeh teˇ hkeh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laˇ chi 46, 41 leh 55 kiˍloˍmeˍtaˍ hk'a gaˬ ceh yawˇ g'uiˇ g'a ve. Hk'e k'o, choˬ kaˬ lo laˇ leh tcuh piˉ k'awehꞈ nyiˇ hkeh ve awˬ lawn nyi a nyi k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw tcuh piˉ k'awehꞈ laꞈ haˉ cheꞈ caˇ g'a le k'oˆ ve k'awꞈ dawˇ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh piˉ k'awehꞈ ve nyi ma hk'aw lo chi dawˇ haˍ ve kawˆ puiˉ jaˇ ve laiˉ ceuˬ dawˇ nyi ve awˬ ceuˬ cawˬ ve ceˇ. Chi ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e awˬ to kaꞈ tcuh piˉ k'awehꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a sheh htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, awˬ pa awˬ e ve awˬ to a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo tcuh piˉ k'awehꞈ hk'a shuˍ dawˇ haˍ jaˇ ve, dawˇ nyi jaˇ ve, maˇ hpehꞈ g'a hehˉ, maˇ te g'a hehˉ, aˬ dawˇ maˇ tawˆ-o mehˍ k'oˆ ve awˬ yanˇ dawˇ nyi chehˇ law k'o lehˬ, laˇ ngaˬ hui htaꞈ laꞈ haˉ cheꞈ caˇ k'ai la tuˬ yoˬ. Chi hk'e le ve maˇ dawˇ nyi nyi-ehˍ te leh, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ haˉ paw tawˆ la htaˇ kaꞈ, awˬ pa awˬ e te ve kanˉ htaꞈ cheuˬ jaˇ puiˉ jaˇ leh maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e awˬ to lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'uiˬ lawˇ shaˉ lawˇ hk'awˇ uiˍ laˇ daꞈ laˇ shiˍ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ laˇ ve yoˬ. Yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve daꞈ jaˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon uiˍ jaˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpu shi htaꞈ pa taw awˬ vuiˬ lonˉ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ piˇ chehˇ le. Ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a taˍ ve laꞈ shawnˍ chi ve a lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ htaꞈ pa taw ceh teˇ hpu g'a peuˬ jaˇ k'oˆ ma, nawˬ htaꞈ teˇ g'a te chehˇ ve, nawˬ chehˇ haꞈ naˍ gawˬ a laˇ-o teˇ g'a nyi chehˇ ve k'oˆ leh, awˬ vuiˬ lonˉ hk'e taˇ shawˍ piˇ. G'uiˬsha peꞈ laˇ taˍ ve laꞈ shawnˍ hk'e nyi mawˬ piˇ leh, hk'a dehꞈ hu uiˍ piˇ tuˬ, maˍ piˇ tuˬ awˬ pon teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ.